Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it. Technologic. Technologic. She'iPod baa yáshti'go nídiilkid. Díí át'é dishníigo baa yáshti'. Béésh nitsékeesí t'óó naat'áhígíí éí óolyé iPod. Sin yee naané dóó naalkidígíí ałdó' bąąh hólǫ́. Éí óolyé iPod. iPod éí ał'ąą ádaat'éego hólǫ́. Shee hólónígíí éí iPod Classic wolyé. She'iPod éí dik'ą́ągo ályaa. Dik'ą́ągo ályaa. Dik'ą́ągo ályaa. Dego dóó yaago nineez. Dego dóó yaago nineez. Niteel dóó áłt'ą́'í yee'. Niteel dóó áłt'ą́'í yee'. Bikáádę́ę́' éí łizhin. Bine'dę́ę́'go éí béésh łigaii nahalingo bízdílid. Bine'dę́ę́'go bilasáana bik'i naashch'ąą'. Bibąąhjí éí níyizgo dilkǫǫh. Bibąąhjí éí níyizgo dilkǫǫh. Bikáádę́ę́' dóó bine'dę́ę́' dilkǫǫh. Díí doo ndaaz da, ászólí dóó áłts'íísí yee'. Haza'azis góne' ajii'aahgo bíighah. Bikáa'gi éí níłch'i naalkidí nahalingo bąąh hólǫ́. Éí naaniigo naaki dóó ná'áłníi'go áłts'íísígo asdzohígíí bíighahgo áníłtéél. Níłch'i naalkidí nahalinígíí biyaadi éí bił azhdilchí'í názbąsgo ályaa. Éí názbąsgo bił íńizhdilchi'go dah éí doodago yaago digéés. Áádóó t'áá hót'áo názbąsgo bił íńizhdilchi'go sin éí doodago naalkidígíí biyi' hólónígíí bitazhdéez'į́į' łeh. Biyi'dę́ę́' hahosiilts'įįhígíí bąąh ádin. Bibąąhjí baa ahoodzánígíí éiyá hajeeyi' anált'ihígíí bee adzíists'ą́'ígíí bá. Díí baa ahoodzánígíí náábíighahgi éí éiyá ha'naa nánálkeedígíí bąąh nááhódlǫ́. Éí éiyá biniyé nanjiłkeedgo éí éiyá haa'íshį́į́ jiłkeedgo doo bee łahgo ánéeh da. Haza'azis si'ą́ągo joolwoł ndi doo hats'ą́ą́' łahgo ánéeh da. She'iPod éí 160 gigabytes bíighahgo nitsékees. Áko sin 40,000go biih yidzóohgo bíighah. Biyaadę́ę́' éí nineezgo dik'ą́ągo baa ahoodzą́. Biniyé dik'ą́ągo baa ahoodzánígíí éí náábéésh dóó t'áá ha'át'íí da biih yidzóóh biniyé. T'áá ákódí. Ahéhee'. Name it, read it, tune it, print it, scan it, send it, fax me, name it. Technologic. Technologic.